Adissiatz plan, soi Maria-Pèire Vernièras, soi passaira de lenga al Collègi Calandreta de Tolosa. Lo rastèl de l'esquina de l'afar pedagogic es la cooperacion, es a dire far amassa. Una calandreta es a l'encòp una lauseta, que ven de las missons, e a l'encòp es un gafet, es un jove qu'es a aprene lo mestièr, aprene la vida, aprene la lenga, amb la poesia de la metafòra aucelina. De qué vòl dire collectar? Sèm dins la dralha dels establiments immersius, associatius, laïcs, apèi en tant que collègi especificament, es la seguida, lo perlongament, lo camin natural d'aquela escolarizacion immersiva de la mairala, del primari, e esperam apèi que pòsca contunhar al licèu. Èsser bilingüe, èsser en immersiu, tot son amb dos còdis e ajuda a inventar milhor. A partir del moment que sabèm que i a almens dos biaisses d'envisatjar, de representar lo monde, perqué pas un tresen, un quatren, un cinquen e aital enlai? Es una escòla d'umanisme, de valors, d'egalitat, d'intercultura fondamentalas e de dubertura. L'ai recebuda aquela lenga de familha, mès aquí se podiá pas gardar per ieu. Ma mission la sentiái a passar la lenga. Trabalhar lo plaser que podèm trobar a se mainar d'aquela lenga, a la tastar, a la dire, a la cantar, a la parlar, a l'inventar. Los enfants, los corrichas, los pichons, i a pas de rason que nos autorizèssen, nautres adultes, a los considerar autrament que d'egals dins la vida qu'avèm a menar amassa, dins l'aventura de l'aprendissatge. Es a totis que fasèm tot, es un pauc nòstre eslogan.